ma lah jêng tâm rŏng Yôhan. Rŏng tâm rŏng ma kon nây, ma kon nây. Nôk ma lĕ ma jêng nôk ma lĕ. Mâu geh nôk chon. Ra ma jêng tâm rŏng, jêng tâm kon, jêng tâm têh. Ô Kôranh Brah ơi, May mbu tiêr, mbu tiêr, ô, ra ma jêng tâm rŏng May rêh. Tâm rŏng kon, jêng tâm rnăk sah, tâm kon, jêng ma nau kloh ueh May. Geh nau chrêk ma rnăk sah May, ô. Jêng ma deh, tâm ăp rnăk sah, phung oh mon, ƀon sau, ƀon mpôl, khân may gĭt jăp. Bêng ma nau Brah ueh May, ô May ơi, ma nau đăp mpăn May. Bêng ma nau gĭt mĭn May, bêng ma nau gĭt năr May ueh. Nau hên chroh geh pe hên geh nau khlay ma lah, ô. Nguay, jêng nau chroh. Bar, jêng hên geh ăn, hên geh nau rŏng. Pe nau gĭt. Ma lah hên pe nti nây, ô Kôranh Brah ơi, hên kah gĭt. Hên ta yut mrăp sŏk dơn nau nây, hên ta ăp nau dih. Bơh ma tât nau văch đŏng. Mbơh sơm jal, hên tian ta năp yut nau, pe nau Brah Yêsu Krist. Amen. Kơt nau ueh lĕ rngôch, lĕ rngôch phung văch ia, si ta ueh. Ueh ta hên nau aơ, hên mâu geh ndơ ăn. Hên kơt nau hên ăn, lĕ ndơ ri, ndơ khlay, ndơ ri ndơ mâu. Kơt jêh, kơt nau tăng kuăl. Christmas ai ndơ mâu. Mâu geh tăng kuăl. Kuăl hăn ia, kuăl ia. Mâu geh tăng yôk ia, bap anh. Yôk ia, tăng u, Andy. Tăng mê. Wa ăn geh nau kuăl khlay, rên Christmas ai. Nau rên, tăng. Tât rê. Bô geh ti chuông, bô lĕ, jêng hên rê, nhưng mà mâu geh tham gia chương trình hên. Mâu yor mui pra kơ, jêng tât kơt păng lĕ, jêng tât kơt păng lĕ. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Good morning to you. Thank you for Christmas and a Happy New Year. Yeah, I want you to. I'll see you later. Okay. Mungkin orang lain yang tang kuai, yang tang kuai juga. Ai, nhân kuai nê lah ueh nê pa. Mâm blao i sĭt. Jêng lah kơ ăn, mbôl kal kơ bê, kơ hên rbăn. Kal kơ, jêng lah kơ ăn kuat ya. Kơ bê. Thì đi kìa. Ai ini, ai ini blao. Bri kơ bun kơ ni, đi vô tăng, păng nè. Kơ, phải, mâm păng nè. Mai, mâm mai nè. Haleluya, ma ton Yêsu. Haleluya, amen. Haleluya, ma ton Yêsu. Hên rŏng may hô ngăn. Amen. Haleluya, gâp mbơh sơm ma Kon, tâm nây ma May, Brah Ndu, Brah Ndu Kon, Brah Huêng Ueh. May tăk uănh măt, May kon biăp May, nê lor lôh, bơh ri brah, ba hăn sĭt, ta ri bơh, ta lăp ăl lưn, sông sa, ma ăn nau đăp mpăn, gâp bơh May Brah, la ueh May Brah Ndu, gâp mbơh sơm ma Kon, tâm nây Yêsu Krist. Amen. Ok, nar aơ sa Noel ngih Brah hên. Jêh ri dăn âk năm mbơh sơm ma hên, kơt du kŭn jêl hên đŏng. Jêh ri nar aơ hên kra Noel, nar 25 khay 12 năm 2021. Kơt du kŭn jêl hên, nar aơ hên kra kơt dê sông sa ta aơ. Jêh ri dak ia, nê gŭ ta ngot. Dê sông sa play. Jêh ri biăp piăng. Mĕt ndrô. Jêng bánh tét. Mét lah mét Bunong, hên mă ta. Bánh tét đŏng, puăch iăr, bún. Lĕ ndơ say nih. Jêh ri he ti bun, he kon bun ƀư. Tui bún, tar pŭng. Biăp say nih. Mbo jêt nê, jêh ri tuh. Jêh ri puăch, củ tây, củ cà rốt, ndơ reng, hành tây, broccoli, bu nê mi lah, he Bunong bu nê bơh. Hả?